Mo mātou te orara'a o te hakari, ta'e nō ko te me'e nei. Ai rō atu te mana'u nehe-nehe haka rori, 'e te rauhuru atu o te orara'a, o te kimi 'i roto te hinaŋa. Te rua, 'i roto te rahi o te māhuta e va'ai mai nei i te 'ono, he no-no'i ki a ia ki te henua, mo va'ai mai i te rauhuru o te me'e mo te orara'a, pa he kai, pa he mana, 'e tako'a nehe-nehe te hōhonu ki te ha'atura mau ki a ia pa he matu'a ora e va'ai mai nei, e to'o mai nei i a tātou. Ta'e nō he tunu te hāito mau o te taŋata e noho nei 'i roto te māhuta. 'I 'aŋarinā te aŋa mo ma'u atu ki roto te roŋo o te rā'au, he pātō, he ruita, 'i roto te ao mā'ohi, ko tano tahi 'ā te aŋa nei. Te hitu ua-ua i rere i oho mai 'i roto te tokerau 'e he tu'u rō mai ki nei. Te tūava i tu'u mai ai mai Tahiti, i ma'u mai ai tō'ona matu'a mau o Brasil. Mo haka piri tahi i te rā'au nei, he haŋu, he ha'ati'a mo haka ma'itaki mai i to tātou roto o te kōpū 'e mai roto te huru hara ka tu'u rō ki raro era. Te piri mau o te me'e ta'ato'a nei, nā 'i roto te kura rima. Ko hū 'ā te ahi, ko oti 'ā te aŋa, 'i Rapa Nui, mai tātou ki Hoki ki te Aka. Pē hē kōrua te mau mahiŋo o te kāiŋa ē? 'Ī tātou ia 'i te rua piri o te roŋo nei e uŋa atu ena mo te tātou ta'u 'āpī, Hoki ki te Aka. Te tātou rā'au o 'aŋarinā, he pātō. 'Ite 'ā kōrua te mā'ohi ē, 'i hē e tupu nei te me'e nei, te rā'au nehe-nehe nei he pātō. Pē hē tō'ona huru? He hā'aura'a atu mo te aha ia. 'Ī tātou he vari he oho, 'ī tātou ko pūroa e oho nei, kora'iti nō, mo te māui-ui era e kī era he māui-ui kōpū. Ka tahi, he pātō. Tano nō te ŋā me'e nei mo haka piri. Ka rua, he hitu ua-ua. Ko ŋiŋi 'ā e kōrua he aha e kī era he hitu ua-ua. Mo haka rori kōrua i te raupā, he u'i kōrua, haka teka rāua i te raupā, he tataku a au, ka 1, ka 2, ka 3, ka 4, ka 5, ka 6, ka 7. 'O ira i kī ai, hitu ua-ua. He ua-ua pa'i te me'e 'i roto i a ia, pa he ua-ua nei 'ā o tātou o te taŋata. Te toru rā'au o te roŋo nei mo te māui-ui o te kōpū, he raupā riki-riki era o te tūava. Te hā, 'ite 'ā e kōrua ko tō'oku ŋā nua era ko ruita. 'Ai, 'ite 'ā e kōrua. Nā e noho mai ena, 'ina ko rehu e 'oka. He roŋo 'ā'aku mo te nu'u i te 'oka kai. Ta'ato'a me'e e noho nei 'i ruŋa i te motu nei, 'i roto tātou rima, tātou tino henua. Ka u'i, ka rori te mana'u hai mana'u nehe-nehe, ka 'oka. Ko te kai, ko te tiare, ko te me'e mo haka 'eo, ko te tātou rā'au, e pau rō atu me'e mo hoa ki raro i te henua, mo e'a mai, mo taiko tahi mai mo tātou orara'a 'i ruŋa i te tātou motu. E tahi 'aroha nui-nui 'ā'aku ki te ŋā nu'u 'oka kai o ruŋa i te motu nei. 'Ī tātou he oho, ko haka eke 'ā a au i te vai 'i roto te pani, e tahi tō'ona pani mea-mea e rotu i a au a ia 'i ruŋa i te ahi, mo haka vera mai i te vai, mo ma'u ō'oku i te ŋā nu'u nei 'ā, mo hoa ki roto. Pē hē te kī iŋa? Ko ma'itaki 'ā a rāua, 'ī a au he ma'u he oho, he huri tahi ki roto. E tano nō kōrua mo haka topa-topa i a rāua, e kōrua 'ā he mana'u o kōrua. Me'e u'i hāŋai mo haka here mai 'ā, e hā me'e, mo rava'a mai o te tētahi ŋā mahana ena, me'e kē, me'e kē, me'e kē. E 10 'ā'aku roŋo o te Ka Hoki ki te Aka. Haka piri a au e hā ŋā me'e nei mo te māui-ui o te kōpū. 'Ina kōrua ko rehu. 'I te kona nei ia, e kī nei a tātou he kōpū. 'I te kona nei, te tātou rua, rua, ka tahi, ka rua, roro. Mo ta'e 'ite o kōrua i te vānaŋa nei, ka rori, ka kimi, nā 'i roto i a kōrua 'ā, nā 'i ruŋa i a kōrua 'ā, 'o nā 'i mu'a i a kōrua, te puka, te tētahi atu rāve'a mo rara o kōrua. Te rua roro o tātou, he roro nei 'e he roro nei. O rāua pa'i te rimu, te haka tapa-tapa i te me'e, te oho a nei, te oho a rā mo oho ki roto i te tātou aha, ki roto i te tātou nako, Ivi, toto, ua-ua, ki oti he oho mai ki te tētahi huru era o te me'e. Te māpē, māhatu, he kōkoma, kōkoma nui-nui, kōpū nui-nui, kete-kete, he me'e, he 'au, pau rō atu te me'e. Ia, 'ī a au he oho i te hora nei, he ma'u i a rāua he haka topa ki roto i te vai, haka vera kora 'iti nō 'ina he veve-veve. 'Ī a au ka pū rō e oho nei. 'Ī a au ia, ko te tātou aŋa, ko 'ō'otu 'ā te vai, 'ī he ma'u mai, mo haka take'a atu pē hē te vai nei, te hora nei. Vai nei e tano nō mo ha'a'ī ki roto karo, 'ai mo huri rō 'ai ki roto poko pōtio. 'Ī ko oti 'ā te aŋa, 'ō'otu 'ā te vai, ma'u mai, i haka take'a atu pē hē, 'ai ko 'ō'otu tahi 'ā te me'e 'ai, a ha-ha nō raupā nei, 'ai i hoa nei ki roto vai nei, tunu 'iti nei, kora 'iti nō hai ahi, kora 'iti. Ia e ha'aoroma'i mai iho i te tētahi rāve'a pa'i mo u'i o kōrua. 'Ī te vai nei ia ko oti 'ā, 'ai pē rā tō'ona rō 'ai, he tano nō mo huri rō 'ai, mo va'ai ki ta'a nu'u o te hare, ki ta'a ŋā poki ko māui-ui 'ā te kōpū, ki te nu'u ena o te kona hare ena ko māui-ui 'ā, pē hē. 'Ina, 'ina te me'e nei ko huri hai tihota. Me'e nei pē nei mau 'ā ana unu. 'Ina he me'e hoa hai tihota, 'ina he me'e hai, no, hai meri, 'ina e tahi me'e. Te me'e haŋa, he unu i te vai era. 'E te ŋā me'e nei a ha-ha i hā'ī nei, mo aŋi-aŋi e kōrua pē nei, 'ai rō te rāua huru kē, huru kē, huru kē, te me'e nehe-nehe mo te kōpū, mo te kōpū. 'E tako'a he kī atu a au pē nei, te māui-ui o te kōpū 'i roto i te mōrī nei 'ā, o te 'eo reka mo tauromi. Haka vera i te pō hai rima, he noho he tauromi i te kōpū, e kōrua 'ā 'o e tu'u hokorua. 'I a koe 'ā te mana'u mo here, mo haŋa ki te aŋa nei. Ia, ko oti 'ā te tātou vai ko haka take'a 'ā, he iri te hora nei ki te roa era pē nei ē. 'I te kona nei 'ā, ta'ato'a ŋā me'e o te kona nei 'ā, he tāporo, he 'ānani, 'o he vai o te tētahi atu me'e mo kōrua mau 'ā e u'i, e tunu mo unu, mo te kōpū, mo haka topa o te kai, mo haka topa. E haka māhani tātou pa he mā'ohi, pa he hora tuai era o te oŋe, e kai era i te ŋā kai paŋaha'a era, e haka topa rō 'ā hai vai vera. Hai tū ŋā vai nei haka take'a atu ena i te hora ra'e, he aha, he aha, he aha. Te 'ono nei, 'ina ko rehu e kōrua e aŋa i te kōrua hare, he take'a e te kōrua ŋā poki, he to'o mai te kōrua ŋā poki, he aŋa mai. Mo ta'e aŋa o kōrua i te me'e nei, mu'a i te kōrua ŋā poki, e ko 'ite te ŋā poki, te ŋā poki ma'u mai era ki ruŋa i te papa kai, ma'u mai ko rā Coca, ko rā tētahi atu me'e o haho. Me'e mo haka māhani kōrua i te ŋā hau'a nei 'i roto i te kōrua hare i te aŋa mai, he u'i mai e rāua, he 'oka, he oho mai i te ŋā me'e nei. 'Ina e tahi pau, 'ina e tahi rake-rake, nā 'i muri i a kōrua 'ā. Me'e haŋa he aŋa, 'e 'o ira, 'ina kōrua ko haka hupe-hupe, e aŋa kōrua i te kōrua me'e, o kōrua mau 'ā, mo kōrua mau 'ā. 'Ina kōrua ko tiaki mo te nu'u kē o haho e oho mai e kī atu ki a kōrua. 'Ī a au ia e tāvini nō atu kōrua. E haŋa mai kōrua ki a au, mo haŋa riva-riva atu o kōrua, porque ka haŋa, ta'e haŋa mai kōrua ki a au, a au ko te haŋa-haŋa atu 'ā kōrua. 'O ira au i kī atu ena, 'ī a au ia ko pa'ari 'ā, 'aŋarinā, he nua o tā'aku ŋā poki ta'ato'a nei e kau mai nei 'i ruŋa i te motu nei. 'I te me'e era e kī era ko nua a au, e hā ō'oku makupuna, era 'ā'aku mau 'ā. Me'e 'i ruŋa i te motu nei, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī tō'oku makupuna, tō'oku hinarere e noho mai ena. 'Ina ko rehu, e rara kōrua, ko ai te kōrua taŋata o te kao-kao. 'O u'i nō e kōrua, ka kī, tokerau, ta'e pē ira. Noho nō atu 'ā, e ora nō 'ā, e ha'i mai te kōrua taŋata, e ha'aoroma'i i te rāua hape, e hoŋi, e ha'i parauti'a. 'Ina kōrua ko tiaki pē nei ē: Ki mate he tu'u, mo aha? Mo u'i kē kōrua i a rāua, o kōrua mau 'ā he toto, o kōrua mau 'ā e noho ena 'i te ao nei. 'Ī, ko oti 'ā tā'aku aŋa. Māuru-uru au ki te kompani o muri i a au e aŋa mai nei, e ha'aoroma'i nei, mai nei i te aŋa. E ai rō 'ā te mahana, e ai rō 'ā te hora, te me'e haŋa, he maruaki o te taŋata ki te me'e kē, ki te me'e hope'a mau era o te hōhonu mo ai o te parauti'a, mo kī atu ki a kōrua. Ko oti 'ā tā'aku aŋa o 'aŋarinā, e piri haka 'ou rō tātou, kia hio kōrua ta'ato'a e noho mai nei 'i roto i te kōrua hare.